और कई 007 गैंग, वारदात कितरू गई? कई कोनी यार, बस बढ़िया मजा में। हाँ नी। मतलब मजा में है नी? हाँ और कई, 007 गैंग तो हमेशा मजा में ही रहेगी। हाँ, मूं गाम में घूम रहो तो कोई छोरा ने गिने आया, जो मने क्यो के 007 के यहाँ चाला, जो थाके घर आई गयो यहाँ। हो, बढ़िया किदो के न्या आई गयो तो। और कई, तू थारा हाल चाल बता, किधरो गई? मारा कई हाल चाल पूछे रे, तो तो मालूम ही वेगी। चणो भेरो करानो ने, गऊ भेरा कराना ने, कड़ाना ने, उपलो बननो ने, यो काम करिया करे अबार। और कई? हाँ, ये तो थोड़ा दिन को काम है। ने पछे थोड़ा दिन बाद IPL शुरू हो जावा, ने पछे उंधारा उंधारा में IPL देखो, आज पड़ा मस्त कोनी। ओ हाँ रे, तने IPL की हाऊ याद दिवाड़ दी। IPL कदी शुरू हो रही है यार? हाँ, अबार वेवा वाळो तो 10-15 दिन में, 30 देखा, 31 मार्च थी शुरू हुई रयो। ओ, मतलब खाली मतलब 20 दिन बच्या है नी। हाँ, 10 तारीख वी, जो 20 दिन बच्या है IPL का। हाँ, 20 दिन बच्या है। तो पहलो मैच कसी कसी टीम को है? पहलो मैच तो उनको है, गुजरात टाइटंस और चेन्नई सुपर किंग्स को। ओ थारी माँ का, चेन्नई सुपर किंग्स है, कणा कती दाण, तीन चार दाण जीती गई ने, पोर गुजरात टाइटंस जीती गई। दो ही मतलब खतरनाक टीम आया नी, शुरू को मैच ही खतरनाक है। जदी कोनी कई यार, हैं? धोनी की टीम खतरनाक नहीं रहेगा, जदी कौन की रहेगा? चेन्नई सुपर किंग्स बोलते हैं। या बात तो कहनी पड़ेगा, चेन्नई सुपर किंग्स है तो खतरनाक है। जदी कोनी कई, आपड़ी फेवरेट टीम है चेन्नई सुपर किंग्स। कई MS धोनी की टीम है आपड़ी, आपड़ी फेवरेट टीम, आपड़ी वने सपोर्ट करांगा। थारी कसी है टीम? आपड़ी तो खतरनाक है मुंबई इंडियंस, कई हिटमैन शर्मा। नहीं जीते रे अभी तो मुंबई इंडियंस। कई नहीं जीते, हैं? सब जीतेगा। कतरा खतरनाक खिलाड़ी वन में, हैं? कोनी रे, CSK खतरनाक है। कसी टीम खतरनाक है, वा तो मैच शुरू होवेगा जदी मालम पड़ जावा। हाँ, और कई, मैच शुरू होगा जदी मालूम पड़ जावा तो। ने मूं कई रो, मैच नी तो सब शुरू हुई जागा। पहला तो फ्री में आता था हॉटस्टार पे ने, हाँ, ऐप पे ने। अभी कई पे देखांगा यार, हैं? 2 साल वी गया, फ्री में आता ही नहीं हॉटस्टार वाला। कई कोनी, माके घर तो सेटअप बॉक्स पड़यो, टाटा स्काई को। मैच शुरू होगा जदी रिचार्ज कराई लूँगा, ने मैच देखा करूँगा शाम को। थारे तो मस्त मजा है यार। तू ये जे जिन तो मारे घरे, आराम थी मस्त देखा करांगा। हाँ, वाह चल, अभी दो तो देख लांगा IPL, पर दर्शका ए पूछ नी, ये देखे के नी देखे IPL, पूछ नी उन्हें। हाँ, तो दर्शका, ती बताओ नी, ती देखो के नी देखो IPL, हैं? देखो तो कसी थाकी फेवरेट टीम, बताना मने कमेंट में। हाँ, मारे तो मुंबई इंडियंस, ने इनकी CSK। अबे थाकी बताड़ो, थाकी कसी फेवरेट टीम। ने वीडियो लाइक ने चैनल ने सब्सक्राइब कर जाजो। हाँ, ने वीडियो ने शेयर करना मत भूल जियो। ने चैनल ने तो सब्सक्राइब कर ही दीजो कई। ती करो ही कोनी यार सब्सक्राइब में। अतरी मस्त मस्त वीडियो बनावा यार, ने सब्सक्राइब कर दीजो। फिर मिलांगा अगली जल्दी शानदार वीडियो में।